Uli buha panamu na mauri da Yesus Kristus. Henang deka ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba da'di pa ba baca na pulung yayi na renungan, malakata habayang. Alla Ama, ma'aing ta awang, majaga, Ama rahi biha jaga rahi madi. Yaga manyema huhu anamu, ba ampa o harai hugi yana ngaramu. Mulana na pa'ai yaka na panamungumu, walung tala'na malapahu, toma tala'na ya. Ya mauri, buhang me patingi rangu ya na pulungum. Woga makanamu kahilu rangu raihi. Karaka piak na nyema, pamamangerti nya na pulungum, dang kampeku maka bam pahalaku ya ta muruku ma. Mulana i mauri Yesus, di makahuru karada bam habayang. Amin. Uli buhagu, na renungan da duta ta rahi naya, na deki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judulna Mauri na penya na hamaul da duta. Walung ta kitab Injil Matius, kawudu 8 bajar 14 lapa 17. Na papatada da, yaka dika na bajaru 17, na mawina na lingna. Na matau na nau di na dadi kaka, patomang neka na pulung na papatakana na wunang Yesaya. Duna na madai tuha da hamaul da duta, yaka na matagu nya na hidu da. Matius, kawudu 8, bajar 17. Uli da buha, tano memana na tau, bana makaya, bana mangedatu, bana paakangu, yaka na penya katohawangku na hamaul na, na damakana. Duta tapangadanya, yaka na penya katohawangku, biha bana rikidanga da duta wida. Biha jala bana pakiya na hamaul da, bana pakana uwai de duta. Mulana nauka, duta ta usaha pangalangu ba padadanya na damakang da, na hamaul da tahaga tohawangku. Taka, da paimang hatau-tau, mamaka papadadanya na hamaul na tahaga ni mauri. I mauri na penya bolu da bana, na papadowi da, na papangada da, yaka na pakabuni da. Ta uma ni Petrusu, mauri Yesus na penya na hamaul na na inayera ni Petrus. Maturu na na inayera ni Petrus, mulana na wajal kalitna na madodongna. Taka i mauri na patagahiya. Ta uma nau, da kadama kina na inayera ni Petrus na papatagah na walung takadawu. Mauri Yesus na patagah dabe na tau na pamarai da tahagana. Na tau na pakadaka mangtana, na tau na makatiyu bakulu, na tau na mahaduka atina, mula bana hamaul pangangalang. I mauri na patagahi na tau dangu tu uma nau. Uli buhagu, na pedabanya i mauri na hamaul da duta hatau-hatau. Manga na maka jala bana patagah da wengkuwahana. Kadang tamakaya, kadang tamangedat, tapaakang, batiki, bapatomanya, baloluki na hamaul da lai mauri. Da paloluku me, tidi mata de, mera kandam aingu kurang jakang nada. Taka na mataungu nau, yaka dika na paharui danga pangala da ta moruku da. I mauri na penya na hamaul da duta. Manga na hadiya, bana patagahi, bana wonya kaluan, na tau na mamai tahagana. Na dami na ketana di mauri. Iyaya na mapahaili da walung ta harui. Amin. Malakata habayang. Helu yaga ma u mauri, ba ma kahuru karada tahaga mu. Manga meka parangu ya na pulungu mu. Pamula madu ga meka ta ati ma nyiama hatau-hatau. Dang kana peku tubu lapa bana ua. Kama peku penya nyiama na hamawul ma. Kama loluki tahaga mu. Dang kam peku woga ma kalua. Kara kapia kuna bam pahalaku ya na tuga huma ta moruku ma hatau-hatau. Mula ni mauri Yesus di matarbani bama wua tu hailam. Aminu. Uli buhagu, di dinauna ka na renungan ta rahi naya. Abi bula kinya bami like, subscribe, yeka bami pabari nya ta oli mi. Karna yeka tominau uli buha, manga mi kapadeki duma mi, bami wewar nya na Injil, nyia mi, yeka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalala mi. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.